Acara famotu. Nggak apa-apa. Fokus sama hamba Tuhan. Di belakang. Buka aja sepatunya, Arni. Buka. Buka sepatunya, harusnya di kursi aja. Sebentar. Hanya sama, jangan itu, teman. Menyampaikan pesan-pesan. Amar nih. Makan dah habis sama dia. Panca. Panca. Gaguina lawa. Pa. Ya. Ya'ami fefu ae we. Lau, lau, lau. Lau tae tae dua, ya'ami göi tome. E, ihalö-helö dania ba ta. Wa, zi sambua fehede khönia börö lau bakö dania ba tanö niha. Ada ya, ada dania la hati mua sambua fehede lau aelo nifotu ramu dau mi kime ya. Nilahalö ya ba ta, ni teman gota ke suan. E, ihalö-helö sa ina guina. Wina. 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 Tabe'e li da ba nono alawe nihalö le ina gaguina Arni. E li da ba nono alawe nihalö le sibayagu ama Arni. E li da ba nono nihalö le bapa bondeta. E li da ba nono nihalö le ira sibayagu. Tabe'e li da ba nono nihalö le ira mate di fadono. Tabe'e li da ba nono nihalö ya'ita sowatö. Tabe'e li da ba nono nihalö ya'ami tome. Tabe ihalö-helö we ina tahe takhö dalala gesua. Datahalö börö maedo-maedo le ina, datahalö börö duma-duma nina, Dahezara Balaki nina, Dahezara Gana'a. Me mo'umönö ia si dasiwa le. Lamane le ina, ina Dahezara Balaki, ina Dahezara Gana'a, da utara khögu numönö si dasiwa le. Lö le uzairi uzara-zara le ina, lö uzarai ni ba hobaka, fangahu ba bongi fangara, fangara bongi fangalawa, ya di tori di muha kua, ya so ba gahe. Mamo so nina Dahezara Balaki nina Dahezara Gana'a mo ia si, ikate'e numönönia si dasiwa niha si tou ba gowi fa. Iwa'ö khö numönönia si dasiwa niha, he onogu, mi'ohe daga ba mi'ohe belewa. Ba na mofanö ami we nogu mitufö-tufö bebe mi bulula, mihundra-hundragö gahemi ba mitufö-tufö bulula. Baba. Andrö mofanö numönö si dasiwa niha le, Erni, numalö ira si tou ba gowi fa. Ba iwa'ö gawe Dahezara Balaki nina Dahezara ba Gana'a, ana mofanö ami dania we nogu ba daga mi dania ba milau si tou ba na'ere ba na mohalöŵö ami otarai hili ba misawa ndraso si. Ba so khögu döwu ita si tou ba da dania ba mi'eso ba migaga da. Andrö me mofanö numönö si dasiwa niha larugi si tou gowi fa. Ba la'ila döwu khö nina Dahezara Balaki si tou ba na'ere wa la'eso döwu ba lagaga. Tao le ina, iwa'ö zui ina Dahezara Balaki, da ufuli utara khö numönö si dasi. Ia, ba mifazökhi khögu hasi balö. Ba mifamatutue ndra'o dania me möi bakha, mibe'e högögu khö yaŵa ba mibe'e gahe. Andrö lafalua khönia no mege no ba ia, ba mifao mi numönö si dasiwa niha si toyo mate gawe. Andrö me ibakha numege no si toyo mate gawe mi ola leo. Andrö numönö si toyo niha bakha kohi-kohi ira. Imane numönö sia, ino mege no i'a. Duhu wa no mate ka nina gu tadi ai ba, na ba beso guna yo mo tadi. So, go go so. Ate ado yo mulo yo guna mo mege no wa yo e, ba be ba raga maka ba ila mo fane. Ado nu mege no me irugi, numönö sia, ki ado ila mege ege, ba he ka we e nina nia yo e ina. Ewi sana soko bulu ada niana hadia ia, baru hadia ku dosa. Ada numege no nina, dahe dara parakina, dahe dara kana isi, numege no hasi balotani ada alawe, silo mutahani ada alawe, silo tarua, wa tola au lida au, wa hasi. Ada memang osoya numege no ia. Umur siap tidak tu. Le anak saya baru tu le, oh, ya, satu dunia, mena, na mena, ta, bal, ai, tu, apa, sapa, sapa, apa, mi, tak. Ya, me onogu Armi, ba ka ya ni ka. Panca. Ai, molu, ba ni kami saya. Ba sobo tu makenu. Sino mawa kemidaan. Amai dola umur siap tidak hal, tuba dawa ba aure. Ah, ya'ugö Armi, kabali da uga kada kuah mahimu. Maka kakunya Armi, maka, tapi berarti ada uga hede mas, kan, atau sakanya dalam rumah aku ini, kono. Böi be ba galu-galu gumö ato. Ba böi be ba fato-fato. Aiko. Öbe'e ba börö dödöu, hadia niŵa'ö khöu dania ba zi ma'ökhö da'awo. Ba me ya'ugö soloi fatua. Öbe'e ba börö dödöu, hadia zi dania niŵa'öra mamamu, ba östa baka. Ba fefu ita ba dadan. Böi te'oaya döi zatua moro furi, ba hea datan kusö ba dadan. Ena'ö tola ndra'ugö si tobali bangga sama orang tua. Fefu niŵa'öma andrö ba ato, dania nasa zi fahugo, dania nasa khöu, ba lö uda gege da'u wagaina Armi, fahugo sa. Ye ba dania ta'i khöu nano, fahugo khöu. Mofanö da'u. Molau dödö wa ba mito manö. Tebai sa da'u. Wa ngolau ina. Wa ngolau. Ba ita da'u nasa. Ba. Wa ke lamu do ba da na to lamu do ba da ba. Ba da tema liu na wa ke tola. Tema liu ka teba. Teba kana ke ka selu sa mo. Ba ai ku ba mo simane satu. Ba simane ba na sanu ka teba o. Ba ha ma, ba ha ai ha ogo, ba ha ya ogo, bisa gun kati ba ro la. La, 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 au ke. Na ina tena na si ma na sa lu kai ke sa. Ke ba ro la, ba ro ba ke ba. Ai ba da, ba na so, to mimi, ba ti ba na ma oso. Mama, muna sa, so, ba da amu si amu ro, muna sa. Sa da, ba da, na so la, mimi, ba, la, ma sa, ai, Ya ira, ya, kalau bina. Nggak boleh bahasa Indonesia, bahasanya sepatu. Bahasa Indonesia nggak apa-apa, kan? Nenek. Nenek hanya sedikit sepatah kata mau bilang. Nenek nggak tahu apa yang dikatakan mamamu sama kakak ini. Dari tadi saya nggak tahu. Tapi yang saya tahu pasti itu satu nasihat. Iya. Artinya untuk Armi dan juga kedua mempelai. Yang nenek bilang, jadilah istri yang takut akan Tuhan yang pertama. Jadilah istri pendamping sama suamimu, besok mau diberkati. Baik-baiklah menjadi istri di dalam keluarga mertuamu. Baik kamu sama mertuamu, sama juga sama suamimu. Apapun yang terjadi dalam keluarga, jangan suka bilang-bilang, "Eh, mertuaku itu kayak gini-gini orangnya. Suamiku itu pemabuk, peminum, segala macam." Tidak boleh, karena nenek juga udah ngerasain sebagai istri sekarang. Seperti apapun kelakuan mertua nenek, nenek dulu nggak pernah kuceritakan. "Eh, miskinnya keluarga suamiku itu." Jangan bilang-bilang sama mamamu. Seperti apapun keluargamu besok, jalani apa adanya. Kamu harus tulus, harus pegang satu komitmen dalam pernikahan. Jangan karena suamimu kurang baik di, oh, pacaran manis-manis dia, udah suami, pak sukanya. Nggak boleh, ah, gantilah suaminya, nggak boleh kayak gitu kan, nggak boleh diganti-ganti gitu kan, tapi kita harus pegang satu komitmen pernikahan. Makanya nenek bilang, pernikahan yang kudus ya dijaga baik-baik, karena Tuhan yang mempersatukan kalian berdua, bukan kami yang mempersatukan, bukan, Tuhan yang mempersatukan kalian. Jadi itu yang nenek bilang tadi, jangan bilang-bilang sama bapak nanti, "Oh, bapak, kayak gini-gini aku dilakukan sama suamiku, mertuaku suka menggosipin aku." Jangan, nggak boleh. Apapun pahit manisnya, mertuamu adalah teman curhatmu. Apapun enak-enak, tidak enaknya, tetap juga mertuamu nanti tempat curhatmu. Hanya itu yang nenek bilang. Nenek nggak tahu lagi apa yang mau nenek bilang. Jadi selamatlah buat Arni dan juga Panca. Biarlah menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Semoga keluarga kalian langgeng selamanya. Amin. Sepihak aja, nggak ada laki-laki. Ba lö ma'ila sa'ae ma'iha, ba na lö. Ba khö onoma khö Panca. Ba perlu kai mabe khöu zambua wehede wö nogu e, börö ya'ami ndrö masih baru, belum tahu apa-apa. Jadi, no sa'ae oya lafa'ema ira mamamö mege, ba he ki nene ki mege ate, ba no oya ki lafa'ema tömi. Ba hatö konö nö imurutö kuare. Na si mane yane Arni, börö da'a so wangaluimö nogu he ba ödo gohe samösa ta. Ba iada'a sebe no kuno börö ba da'ö. Lö dokua kofe-kofemi aku rasa tua. Öpaka kö omomö. Ö'angona'i sia hadia fefu nifaluamö. Ba si manö peka Panca köi. Öfatunö khö omomö hadia göi wangaluimö, hadia zinöndramö, miforudu ga kofe-kofemi, ha sambua, tebai dokua. Sebua si tebai se tebu ni da'ö khömi be, ha sambua. Lau, tefa da'ö. Saya coba masalah keluarga. Untuk sementara da'a na manis-manis ami kena bumi hati dua no. Lö hadöi tiba-tiba bagus talem. Tapi kalau sudah membangun rumah tangga, kerikil yang kecil-kecil itu bukan kecil lagi, malah menjadi batu besar. Itu yang perlu kalian ratakan itu, jangan jadi batu. Nah, si mane da'ö, böi mitunö masalahmi darua ami ua, öturö khö mamamö ba ta, öila abanggu ba si mane da, musoga Panca te ba öfatunö khö mamamö, öila nakhigu ba si mane da. Böi nogu. Miselesaikö darua ami ua masalah da'ö. Böi sampai keluar khömi masalah da'ö sakali ua. Börö no ulalaini, ya'odo göi, mifangowalu ba danöni, ba mfalö ndra'aga ba Jakarta sisa. Lö hadia niha bö'ö soselesaikö masalahma, baero ndra'aga si darua niha. Jadi, perlu da'ö, mafa'ema khömi pengalamanma, tenga mawo no pade ndra'aga i wadapi masalah da'ö ga. Ulö mafatunö khömi da'ö. Na so masalah side-ide wa, böi sampai keluar wa, kecuali sa'ae na so masalah si tebai miselesaikö. Böi mitunö ba niha masalah. Khö mama ua Arni, mertua, mertua. Jadi, na tola pihak khöma ua i, ba si tenga bö'ö, böi sampai wa, terong da'ö. No yane, ba si mane ya'ugö Panca. Ba raka sebe si tenga bö'ö, do. Ba yane be Panca. Masörakö khöu Arni andrö ba, yawasa dödöu be nogu, örorogö da'ö. Khöu na baga, khöu na lö'ö. Böi göi öfatörö me no mawa'ö dania, bö masörakö khöu, öfatörö ba yami. Awö iwe tola mafatö lada ba hörö göi wesona. Harus mufakat ba gaga muada. Ya, misalnya nama nomor satu ada, nama nomor suka-suka ada. Ya, iya. Atau, tenga mosa, tenga orang tua, tapi, oh, nah, iya, lebih iya. Keluarga dan yang harus ke jumbo, tidak hormat. Ya, iya. Ya. Si mane amamö, matuamö, ini so. Beliau tanya, wa pasi, wa pasi, kalau nama gua malah di fa pasi. Berbeda kan, ya. Berbeda, oh, saya itu bisa disaksikan bahwa malah lebih uhargai, uhormati, lebih berhana, ila ya. Mungkin na faza kita salah, ini nama masih ada asal udah tadi. Tapi na ina ada semua dia, kita yang tapi alifagari asal duda darai, masih meeting ono. Kalau masih baik ke, ifo ola si baik ke. Nah, da ua ke pengalaman luar ni. Ba ya'odo berata, ya'odo malah uhargai, ujunjung tinggi, paling usayangi, niru-niru hana, ya. Tenga da'ö dan dia saya ini di zona misalnya hadia ke una mofe, ketika da zona mangila ina-ina Arni. Ya, berarti inada, inada. Wina, wina, fona madama wina. Jadi, da'ö Arni, yang aku mau tuh, berarti mulai memang abu asai ini, fahwai. Sobat firman Tuhan, yang lalu sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Artinya, inilah masa depan kamu. Ya, ini masa depan kamu. Kamu akan memulai keluarga baru di dalam Tuhan. Berarti kalian baru, memang kalian dipersatukan oleh firman Tuhan, oleh kebenaran Tuhan, maka lanjutkan jugalah rumah tangga di dalam Tuhan. Jadi, hubungan dodo Arni. Uang ke Panca dulu. Beradil rau dan yang ke Arni. Harus adil ita. Ya, udah Panca. Mungkin, oh ya, kau ina Iwan mege. Mungkin agak abu-abu rau mau kamu. Ba tedanya so sila fong basu masih rau geni lau Arni. Lalu ya'ugö, aduh otot genia. Sobat tuh, tahu-tahu. Lö coco ia melayan tangan. Oh, iye. Bai taba, bai taba bue, ba bai, basi badan, ber langsung soege musata. Ya. Langsung soege musata hadani. Ber bakha dau si hana hukum bakha. Ya, ita ni foto yang ngomong niha, pasti hukum dan berlaku. Jadi artinya, na so gamuata Arni si lö baga, mungkin tobai sa'ae selesaikan begitu berat. Cuma salah satu ada. Imam Mahdi Sulaiman. Ya. Börö na, misalnya dania laukhonia si tenga si nomor lebih, ba na möi ya dania khö orang tuania da tobai ita sa'ae ba, tenga ba, me manö mangawuli manö dania da, so liwa ba dania. Ya. Jadi, no oya Ina Iwan khö mege sa'ae ni. Nifotöi ma do zalukhu si tenga bö'ö, ba nifotöi ma do gea si bayau. Na falukha balala ba fola gabala afu. Fola gabala ro. Da'ö no abeta gamusa si walu la foto ba khö dada la'ö fola gu. Ba na bezu mai, fola, misalnya da roko, da roko da la'o, da roko da baya, da roko da ama, da roko da hitu. Ya, oleh sebab itu, nah, jadi, panca, ya, atu-atu ada dosa ini tenga, mungkin yang tidak ada, aku fakir orang dodra. Mungkin Dolatel. Dolatel masih sangat usia belia mi da, mungkin masih, oh, yang dibenahi mi da keluarga dania da, mungkin kan so, mama ada, ira, ada ke, ira tanah nama, ya, ada yang turu-turu bakal ke. Habis itu lau faema, kali lau mulai, tola di Lowalangi, ena'ö na ba temi da'ana, tarai mahemolu la persatukan ami, ofeta mau Indonesia. Sa'ae bau. Jadi, bori, tidak mau lagi sa'ae. Ah, ya'ugö betul ke keluarga sendiri. Menjadi keluarga bahagia, keluarga damai, suami istri, ya, suami istri, ya. Tapi kalian harus hasara dödömi. Hadia nilau khömi, sakit hati sedih, kaoni Lowalangi. Tapi jangan ditinggalkan Tuhan. Di mana kalian pergi, selalu kalian berdoa. Pagi, sore, selalu kalian bersama di doa. Begitu ya, dalam keluarga, jadi bahagia, jadi sukses, ya, berhasil dalam keluarga. Tapi, untuk ena'ö hasara dödömi. Dihargai ira mamamu. Mamamu tuh mamamu. Mamamu matua. Böi beda-beda dödömi. Omania kan. So mangalumi aha ka dödö zatuami. Atau be mamamu gefe. Atau be mamamu matua. Harus selalu fagölö-gölö dödömi. Böi beda samösa. Ah, aku ina be. Böi jauh kue. Ena'ö hasara dödömi. Tabe'e khömi na ada da'a wa'asi me ta'abi. Ada dania ba dalam keluarga menjadi bahagia. Saling mengasihi. Nah, si mane da'ö. So bangalu, so bangalu. Tabe'e mama dawi beli dalu dalu mama mina. Nah, si mane da'ö mama tabe'e beli mama. Mama kita. Ena'ö hasara dödömi da'ö si mane da'ö. Ah, pomania so mama. Mama mo Arni, o hao sa, o li ba bisa. Asu mama mo sama sa ni, ah. Ah, mo ko mama ka ho. Böi kabele-bele no, we mo masi. Zatuamö, we kabele zatua mai zatua o, o mo mo kabele. Ba he zatuamö, o, o mo mo kabele-bele no. Kabele-bele ba ena'ö da no isa mo sa ki hasara dödömi. He ba ko halö, fefu zo mala mi ba hasara dödömi. Andrö dania ifahowu ami Lowalangi. Fefu nibaya-baya dangami ba ifahowu So'aya. Ba fefu zo numalö ami ba hasara-sara dödömi. Hadia nilau khömi öto khö mama nösa kali. Mama sumeza. Lategu rogu zila di fodu ba zoma sira ki lagu. Ba bifakara kara ba da'ö. Ya, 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 itu mah. Hadia zila fodu bui, zila omasi la lagu. Ba tu. Oh, fodu bui ra mege lagu, ada mama, ada balu lagu ku sa'ae. Minta maaf, alio-lio minta maaf. Dan na lawan, ngomong Lowalangi, masih selalu minta maaf. Ya, alio na tei fawu'ö ita So'aya. Oke, funi ba dangan lagi dania ba ifahowu So'aya. Tofu itu semua ita. Apalagi dania hasara dödömi, fo mau mohalöwö. Owo-owo dödömi, yomo ba rumah tangga tu, he ba na teremi, kerama mau mertuamö dania. Anu hasara dödömi. Hasara dödömi, na mau sara mulai dödömi hasara dödömi. Fe, ba keluarga dania damai, fe. Lahadi masalah. Lahadi ke iblis ya, anu mau bagi, mau yani. Wih, fodo mau fe, fu, dan abo, ai, semai dabo, mama matua mau semai da. Wih, fodo mau. Böi ke ba dödömi. Ya Allah, fodo mau si di rumah. Pas mani kita, pas mani kita, na Arnia, pas mani kita. Böi le no, böi folo no da'ö. Böi ku fahati ani hati ni, böi mi fe fo ani, böi mi fe ba ni da'ö. Ya, ami hasara dödömi ya. Masih lo böi tak tua. Hasara dödömi fe. Ba ifahowu ami Lowalangi. Dan yo ku mi ofeta ya da ofeta dania kemudian ni. Tapi jangan tinggalkan Tuhan. Selalu sama-sama kalian kepada Tuhan. Semua apa pun yang kalian kerjain, apa pun yang tentang kalian selalu berhasil. Berarti masih ada dari, hah? Dari lagi Ibu Gembala yang menyampaikan, teranglah kamu, di mana kamu berada, menjadi menerangin dalam kegelapan. Ya, Inang, ya? Mungkin itu aja yang saya sampaikan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Masih ada? Sa dödö ba, ya'ane göi na göi na ya'ane si sa. Sole fa tö, da zawa, ba fa tö da. Ya'e Kak Erni. Ma khöda sa'ae no mulai pihak kami. Ewa elo sa ya'ane na sa. Sa wana sa ba lö. Lau. Ya'ugö göi na göi na ya'ane hai Kak Erni da awe. Abo tu de buat. La da era-era Kak Erni da. Ya. Lalania awe. Na ira ga'a nia da'ö maola wetu. Iya. Ah, ba ya ne be bemi fabali-bali ya, sonia me föna da'ö wela fabali ya, wangu mo dan. Da'ö niwa'ö, ba tenga da'ö ya, ya da'ö. Börö sa ila-ila da me föna. Böi mifabali'ö hadia manö niŵa'ömi khönia, ba si bötu-bötu manö. Ya'ia no sekola si juta lö. Ada ya ne da. Ena'ö sekola do no i'ila sa ya ne da, jadi ba ötuturu lalania ina guna ya ne. Ba he ira ga'ania ba da. Hadia zi fatiba ba dödöni khönia, ba miŵa'ö khönia. Ba he ya'ugö sole fakhöma. Böi fabali-bali'ö, noku. Börö ina tadasa no fabö'ö me föna da. Zaman me föna fabö'ö ia da. Zaman now da. Ah, zaman now ni. Iya. Zaman corona lah. Zaman corona. Zaman corona lah ina kuna ya. Ira ma. Ba oya sa me ke zino ya ne ara. Sa e tabo ba omi ro omi ke ba wa boto ba dödön. Ba wa ra hadia ya na saya ada ka bina. Disuruh si bali-bali lah. Ka bina. Ada na sa ada di sa e. Ba ta'e tuali da he. Ina ya ne si toma sa ne ke ina fi, mana sa? Ya, ya. Ina ya ne na sa göi kita, ah. Suka ne, ha? Teman. Itu iga langsung. Ae, tulida ba nono alawe nihalö le inagu Ina Erni. Ae, tulida ba nono alawe nihalö le sibayagu. Ae, tulida ba nono alawe nihalö le ya'ita sowatö. Ae, tulida ba nono alawe nihalö le ya'ami ira inagu tome. Ae, tulida ba nono nihalö le ya'ita banuada fefu. He! Sora si bale-bale. Si malu, si bale-bale. Kalau ba mama, kami nama Romo Bot. Kalau dan cuma latih ke masa pertama dari mereka mama. Marongo wotu khö nono nihalö. Ibu Ina Iwan le no marongo wotu khö nono nihalö. Mama Ina Lius le no marongo wotu khö nono nihalö. Steve, Ina Nata. Mama Ina Nata le no marongo wotu khö nono nihalö. Nagini le, ada bala, no marongo wotu khö nono nihalö. Be, fuya mira ma be tome le, sowatö le, no marongo wotu khö nono nihalö, he. He. Mama utu sahi ge no tarongo wotu khö nono nihalö. He. Ihalö helö, e. Na sigu, na jase le no tarongo wotu khö nono nihalö. Ira Bapak Ustaz Higile, Gaga Ma Dewi, no tarongo wotu khö nono nihalö. He, fuya ita tome le no tarongo wotu khö nono nihalö, he. He. Terus mana dong mamain polo tuh demi.